Alli shamushka. Hakuchi, mashikuna. Imanalla mashikuna, alli shamushka kapaychi kay mushuk rikuyman. Sumak mushuk watata chaskipashunchik. Kunanmi rikukripanchik imashnami wata illarikta yariparkani. Tukuy wata illarikpimi rukukukunaman kullkita ñanpi mañan. Wakinkunaka kichwa shimipi mañan, wakinkunaka mishu shimipi mañan. Shinapash runapura kashpata mishu shimipi mañanakun. Chaymi llakipi kanchik, mashikuna. Chaymantami ñuka yuyarkani kichwa shimipi mañakpi karasha, mana kashpaka na. Kichwa shimita ashtawan shinllichinkapa ama wañuchun. Shina kashpaka rikushpa katipashunchik, mashikuna. Pero kichwapi mañaway. Rukukupa karaway. Ari, shina. Ima shutita kanki? Lucía. Imasha? Lucía. Lucía. Ah, ya. Gracias. Ya. Yupaychani ni, pero. Yupaychani. Ari, shina, kichwapi. Colabore para el viejito. Colabore para el Ima shutita ya? Ima shutita kanki? Maiki. Maiki. Ah, kichwata parlankichu, pero? Ari. Ah, kichwapi mañaway pero, sinoka. Rukukupa? Ah, ya. Kichwata rimankichi? Ari. Kim chuskundi? Ari. Ari. Ima shuti kankichi? Melanie. Ima shuti kanki? Ñuka César. Ñuka Kasairi. Ah, ya. Hayka, rukukupa. Ya. Ya. Ha? Na, pero kichwapi mañawayari. Kichwapi mañawayari. Kichwata. Ha? Na, pero kichwata parlanami kanki. Na mishu shimita parlanika ñukaka. Ah, ushankika. Ya, pero, ya, pero, ah, ya. Y kichwata ushankichi, hasikukuna? Ni maykanchu na parlankichi kichwata? Pero yachakunkichi kutinpaka, nachu? Kichwata. Ya. Ha? Na parlanika mishu shimita. Rukukuman karapay, tayta. Ah, ya. Ah, pero kichwapi mañaway. Na kichwata, pero na mishu shimita parlanika. Kichwapi mañaway. Ari, shina. Kichwata parlanki, nachu? Kichwata parlanki? Ari. Ah, ya. Ima shutita kanki? Jesús. Ah, ya, sinoka kichwata parlaymanta, hayka. Ah, kichwata parlanki, tía? Ari. Ah, ya, kichwapi mañaway, pero. Karaway, rukukupa. Ah, ya. Kichwata mañakpika, kusha. Ya. Kichwapi mañakpika, kushun. Mana kashpaka, na. Ima shutita rukukuka? Na, pero kichwapi mañawayari. Kichwata parlanki? Ima shutita kanki? Like. Ah. Ya, ima shutita rukukuka? José. Ah. Kichwata pero yachakunki, nachu? Ya. Haw? Haw? Na, pero kichwapi niwayari. Haw? Ah, ya. Kichwapi mañakpika kusha. Ima shutita rukukuka? Juan Carlos. Juan Carlos rukuku. Paymi rukuku. Ah, paychu? Ya, kichwata parlakpi kuni. Yo solo, pay. Ya. Pita ya? Pita ya? Ah, ya. Ah, ya. Kichwapi mañawaychi, pero. Kichwapi. Ah, ya. Ima shutita kanki? Ñuka? Ari. Josefina kapani. Bye, bye. Na, shinakulla. Ari. Ya. Ya, kaykama. Ya. Haw? Llégale para el viejito. Ah, kichwata parlanki? No entiendo kichwa. Ah, pero kichwata yachanami kanki. No puedo. Imashpa? Ya, pero kichwata yachakunki, nachu? Ya, ari ni. Ari. Ya. Kichwata parlanki? ¿Mande? Kichwata parlanki? No hablo kichwa. Ah, ya, hayka. Pero yupaychani ni. Yupaychani. Yupaychani. Ah, sí. Kay rikuypika chayllami kaparka, mashikuna. Kichwata rimapashunchik. Shuk punchakaman, mashikuna.